Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robbie Amain, ala fodewooko na neti. Wiki. Arkiman, leti enke fa u sabi, da den yuu ya, a dei ya, i programa e waka kon miti yu, di u e kai Wiki. A sama di tyai en kon miti yu na Robbie Dadu Amain. U e sende wan odi gi ala den gaaman fu den libaliba, ede kabiten, basiya, foluku, yonkuu, gaandi. Soseefi tu den Ingii baala fu wi, anga sisa, anga ala den kabiten fu den tu, anga ala den gaaman san den abi. Sondee wan ede na wan, u e sende odi gi den. Den sama di lasi wan sama fu den, gaan dyuman de, a nái kaba. Solanga goontapu de, a so a o de. Go na a taawan, a paiman yu e pai. Den sama di siki, u e begi Gadu gi den, fu den opo kon taampu tapu den futu baka, fu wooko anga wi, bika u abi den fanowdu. Echt, u abi den fanowdu. Den sama di fende wan lobiwan, u e poolo. I fende wan beke pikin beibi, i tyai kon a ini a kondee, a wan bun tu. So u e begi, so u e akisi useefi taki meke u luku den pikin bun. Ya meke fu kon meti akisi fu kon, i mali den kon kaba, meke wi wooko anga den go doo. Arkiman, tide u o taki anga useefi, u sabi taki te u kon ya, ná sabi u sabi moo, ma na san u fende, na dati u e tyai kon. Fosi u go doo, u go aliki wan poku. Den sama di, u o aliki a poku ya, alleen fi i gi a gelegenheid fi i hali i bangi kon sidon koosube moo, fu san u o tyai kon a fesi tide. U go, u seefi kon taki, meke u go aliki wan poku, da u o kon a i baka. Arkiman, fa u de a goontapu ya, Gadu meke wi, uman anga man. A poti u a goontapu, a taki u mu meke pikin. Yu abi wan uman fanowdu, yu enke manengee, fu meke pikin. Arkiman, ma fu meke pikin, ná sama e tyai meke pikin kon. Na man anga man e siibi. Taawan den e taki siibi a neti. Ma nownow ná i taki siibi a neti moo, bika dei seefi den e siibi. Efu i taki siibi a neti, da na neti wawan. Ma dei te nownow, o, ai poli. Ma wi enke libisama, u abi wan frantwortu. Arkiman, noiti i ná o si wan uman, yu o begi wan uman. Arkiman, te yu o go begi wan uman, i ná o kosi en. A begi di yu o begi a uman, a gafa yu o gafa en. Aluwasi a uman futu fini, aluwasi a uman tan wan fasi, na gafa yu o gafa en. Meke wan taa man taigi mi taki te ai go begi a uman ai kosi en. Nei, na a moo bun wortu yu o tyai gi a uman. Uman, mi lobi i ye. Oho, luku i tifi a ini i mofu. Aluwasi en tifi á moi, yu o taki luku en tifi a ini en mofu. Oho, uman, i go moi ye. A begi yu e begi en, a koli yu e koli en. Yu e saka biibi gi en. Te enke mi mma be o taki, anga den goomu fu mi, den taki solanga yu e begi a uman, a fosi, solanga i si ai sikopu santi, tyaw, tyaw, a nái wani bendi opo en ain luku yu. I sabi taki a bun se u e go. A bun se u e go. Mi sabi wan toli. A toli e tyai toli o. Pikin boi, te na a dyuma, mi be lobi tyai bosikopu gi sama. Fa i si pin, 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 bosikopu, kaa mi e begi uman gi taawan. A wan leisi mi go a wan meisje, ne a luku mi tyai, da a taki: "Taa du, mi sa akisi wan sani?" Mi taki: "Ya." A taki: "Fa yu e waka e begi uman gi man ya, den taawan?" Yu abi te i begi fi iseefi, ná kon begi gi sama moo." Omen vriendin fu mi e begi gi, begi so, i begi gi taa man, taa man, begi fi iseefi. Ná tyai bosikopu gi sama moo. Mi taki: "San?" A taki: "Ya, mi e taigi i meke i begi fi iseefi. Yu e du en ya langa, ná begi gi sama moo." Arkiman, a taa pisi a geschiedenis, dati u ná o taki en. Arkiman, ma da te yu fende sowan uman, da nownow a goontapu di u de ya, siki lai. Fosi siki be de, i be abi droipi, bika den e taki efi yu á be kisi droipi, da i ná manengee. Ma nownow taa siki de, sida, aids. Arkiman, efi yu anga wan uman o go a bedi, ne a uman, yu á sabi a uman, ne wan man o kon taigi i taki mi e fitoow yu, yu enke uman sama, a man o kon taigi i taki gi mi en puur, mi e fitoow yu. Arkiman, a no kan, yu á sabi a mi. Yu enke uman pikin, a man á sabi yu, alwasi fa a moi, a á sabi yu. A fosi leisi di yu e si mi, di i begi mi kaa fu na bedi u o go, da yu o akisi mi taki i wani puur, yu e fitoow mi. Mi á sabi, go sondee kondoom. En taa uman e taki: "Mi ná a toobi, i kan go sondee kondoom." Arkiman, manengee o, uman o, efi i no sabi wan man, i lobi a man, a eerste leisi u o gebruik kondoom. Wan uman no kan, wan man no kan kon e taigi i taki mi e fitoow yu. Fa mi si, i ná data, yu á du onderzoek, da fa yu e fitoow en? Arkiman, tide na a dei, kande u á sabi. Corona be kon fu booko goontapu, ma aids, arkiman, son leisi i mu go si den yongu yongu boi, den yongu yongu meisje, moi boi, mi a manengee, ná gafa mi kaba, ma son leisi i waka, i taki ai, luku fa a man moi, moi pikin, yongu meisje, di be kan be de ini a bloei fi en libi, a man e kon a yu, fu kande a pai yu, taki hei, meke mi go sondee kondoom, a bai wan wigi, a bai wan weave gi yu. A taki bo, meke mi go sondee kondoom, a bai wan telefon gi yu. Arkiman, a no kan. Da fi i heri libi, arkiman, son leisi toch, HIV, te den, u e meke a verschil, HIV ná aids ete. Te a sama kisi, te i besmet, da i de HIV. Da son leisi a sama, fa sama e gebruik en peliki, ai beenki. Arkiman, ma te i abi aids kaba, da yu ede tyoko, ai malter yu. Yu á sabi a sama status. Yu e si taki a uman de, a nái mangi, ai beenki. Dus a ná o abi a siki. Arkiman, mi e begi wi. Den yonku meisje, mi e begi. En a moo erg wan, yu á mu denki a yonku meisje wan, fu yonku. Te a man, sama e besmet anga 80 jaar, yu abi sama besmet anga 75 jaar. Da yu e akisi iseefi taki fa a kan, a de mogelijk. Mi e begi wi, no kan sabi wan man, leli sabi wan man, yu á sabi en, da i mu go. Daarom meke mi e begi wi, den kerkiman tu, den voorganger. U no kan toow den sama a ini kerki, da den no go test. Da u e taki Gado e bescherm, Gado e deesi aids. Ya, Gado kan deesi aids, ya. Ma te i si taki a maka de ape, i no kan teke yu ain da i go toosi go a ini a maka, Gado e bescherm. I no kan luku taki papa, a luku dda, ofu a gaan gevaarlijk sineki de ape. A maka sineki, da yu e go waka sondee susu, da i taki Gado o yeepi i. Nei, Gado abi omen sama fu luku. U e begi wi. Alwasi sowtu sama e kon, alwasi fa a uman moi, u gebruik kondoom. Efu u wani go puur, efu i taki i wani puur op puur, taawan e taki vlees op vlees, u go test. En na windowperiode i kan go test de. Da ná gwe te, i mu wakiti wantu ten fosi. Te i sani na a dei ya, ne yu e besmet. En efi i fii taki i go anga i sani, ne i kondoom bos, lon wan data, meke den tref maatregel, u e begi. U e kaba. Vooral mi busikondee sama, u e kaba. Ala den moi manengee anga den moi uman pikin, den yonku pikin, den yonku boi fu u di du mu komoto, yu e kweki a pikin kon bigi fu kon yeepi yu a sani, ma na siki e kii en. A dede fu sida. U e begi. U e begi, meke u tref maatregel. Taki a sani de a switi, u ná man tan fika en. Ma di u ná man tan fika en kaa, meke u tref maatregel fu u libi. En den gaangaan sama tu, ná den yonku boi wan, gaangaan sama. Wan manengee no kan kon begi, da direct. Meke nowtu, meke a nowtu di yu abi no tyai dede gi yu. Meke a nowtu, probleem fu goontapu ya, ya u de. Ná meke a telefon, fu bai wan telefon gi yu, probleem. Meke a no de taki fu wan weave ede yu e lasi i libi. I libi de kostbaar, i libi dii. Meke a de taki i libi, ma na a yuu di i be mu gwe, ne i gwe. Ma meke goontapu sani ya no tyai puu i futu a doti ya. Puu i futu a goontapu ya. Bika a doti tapu yu e waka. U e begi, a so mi e begi wi. Arkiman, fa wi de ya, soms yu e sidon, da yu e akisi yuseefi taki pe u e go. Pe u e go nownow, pe u de ya? A tyali fu goontapu. Echt. Arkiman, te felem, poku, ala den sani dati bun fu luku. Arkiman, ma wi, ala wi ya e luku felem. Mi lobi Afiikan felem tu. Ma wan felem, Battle for the Throne, mi be wani ala sama si a felem de. Lensi Gold e pee ini a felem dati. Na wan, a langa, a be na 3 yuu anga afu. Lensi Gold nanga den tu syatu boi. U sabi den? Den be pee a ini a American boi. Den be iti wensi na American boi. Den lobi pee a pee fika fele tu syatu boi. A ini a felem den e pee enke baala. Arkiman, over san a felem de e go? Ai go over wan kondee in Afrika. A famii, Lensi Gold famii, na kownu famii. En i sabi taki efi i libi a ini a famii de, yu enke manengee, da yu e kon prins, later i kan kon toon kownu. Ma a boi di be wani toow anga Lensi Gold, a no wani en. A wan taawan a be wani. En den tu baala ya be abi makiti, den be abi moni. En den be de zodanig dati goni no man kii den. I no man kii den lawlaw. En na wan fu den baala de be wani toow anga Lensi Gold, alleen fu a be kan toon kownu. Ma a dame á be wani a man. Ne san a du, a du ala fasi fu sorgu taki a meisje de no toow anga wan man, fu a man de kon toon, want a fii taki ne en mu toon. A meisje de mma dede, en dda dede, a pai omen moni beli den. Beli a dede. Ne ala fasi a du, ma en toch, Lensi Gold toow anga wan boi, ne a boi de kon toon kownu. Den du te den go fufuu a kroon fu a kownu tyai gwe. Terwijl den sama, a boi be kibii a echte wan, den go teke a nep wan, den wei en, a taki en na kownu. A feti te, ne a taki san mi o du. San mi o du, mi o suku fu sorgu taki den sama fu a kondee ya kon in opstand tegen a kownu, a echte kownu. A du ala sani, ne san a du, ne a sende sama e go gijzel den sama. Gijzel den, lai a wagi, a ini wowoyo go tyai den go sooto a ini busi, poti a ini wan soort gevangenis, omen sama. Ne den sama, vanzelf yu enke kownu, ne yu no man bescherm mi, ne den sama kon in opstand. Ne den kon in opstand, ala den sama di be e wooko gi a echte kownu, ala froisi taki, efu yu no man bescherm wi, da u seefi o gwe, bika u e feele taki u o dede. Ne ala den sama gwe. Arkiman, ne di den gwe, ne den sama e kon in opstand taki, ya, ne a taawan di wani toon a kownu, ne a go taigi den sama taki, i si, a echte kownu no man yeepi u fu puu den sama fu u, gijzel, ma efu u meke mi toon kownu, da binnen wantu yuu mi e bevrijd wi, mi e tyai den sama di gijzel kon. Mi abi a makiti fu go teke den sama di den gijzel. Arkiman, u taki sowtu woo. Ne den sama protest, ne den kon, ne den teke den sama di be tyai den, echte kownu, Lensi Gold anga en man, tyai gwe puu na a troon, ne a boi anga en baala teke a kownu troon, ne den wei taki den na kownu. Arkiman, ne a man di be sooto kisi den sama go kibii, roof, ne a go puu den. Ala sama e bali, ai, na a man ya, na a man ya. Terwijl a man, na a man de veroorzaak a probleem, ne enseefi los en probleem op. Arkiman, u yee san mi e taki? Ala sama be e denki taki a taa echte kownu no man du noti, a no man los a probleem op. Ma a taa man di wani toon kownu los a probleem, taki nee, yu no wani u moo, u e yagi gwe, na a man di los u probleem op, ne u wani. Arkiman, ne a so ai go te, ne Lensi Gold opo, ne a go na a gadu. Ne a taki, a gadu, efi i no man nownow kon fu kon yeepi mi, a sabel di mi gaansama be abi, mi teke en. Ne a teke a sabel fu meke a sani langa. Ne a teke a sabel, ne a go feti anga a taa man di de a ini a paleis, ma den be puu a ini a paleis kaba. Ne a sutu den doo, ne ala den sama kon, a kownu, den man di ná a echte kownu, kon buuya, ne ai vertel ala san a du. Ne den sama taki, oo, dus ala den probleem ya, na i be tyai en kon a ini a kondee, da i be e pee enke ná yu, terwijl a probleem na yu. Ne den sama de kon dede, den sama, a man di be abi en sani kon toon en sani baka, kon toon en. Arkiman, san mi wani vertel yu anga a verhaal ya. U mu e luku nownow fa omu unu. Arkiman, wan moment be de di u be e bali taki sama o kon yeepi wi. A taawan di be de no bun, bika mi, u poti mi, na mi o kon yeepi wi. Terwijl wanlo probleem ne enseefi be e creëer en. Ne enseefi be e creëer en fu alleen fu a be abi a makiti. Arkiman, ini a libi, ini a libi a so a de. Son leisi a man di yu e libi anga en, a uman di yu e libi anga en, i nái si en na wan sani, yu e denki taki na a probleem. Terwijl taa manengee e wisi a sani. Terwijl taa libisama e du sani anga a gezin fi i de. Da i taki te yu o towe en, yu abi manengee ya e wisi taa manengee, taki te a uman e du sani, fu a anga a uman de paati, alleen fu a go teke en. Da a man de kande a be abi wan bun wooko, a lasi en wooko. Kande a uman de be abi wan bun sani, a uman bigin siki. Taa sama, yu abi taa sama de ya e dyalusu na taa sama. Manengee e dyalusu tapu manengee. Uman e dyalusu tapu uman, fa ai libi. Taawan e dyalusu anga fa yu e libi anga yu uman. Taawan e dyalusu anga yu, fa yu e wei koosi. Taa sama e dyalusu anga yu, fa yu e waka. Arkiman, u luku, da u luku a film, Battle of the Throne. Ná ala ten u mu e luku taa film nomo. U teke u ten, a film ya, den e taki Afrikaanse film, ma yu e leli furu a ini. Moo enke den westerse, Ameekan, susu gbei gbei e kii sama. U go Battle of the Throne, da u luku en, da u o taigi mi baka. Arkiman, daarom, fa wi de ya, taigi yu, mi e begi wi. Arkiman, mi e begi wi. A begi di mi e begi wi. Wi o go diingi wan mofu wataa, da wi o kon baka. Sosa libi e bigi yu te i e denki taki we si tyai de moo. No, no. Sosa libi e switi gi yu te i e denki taki de dya de moo. No, no. Sosa libi e bigi yu te i e denki taki na u si wan taa de moo. No, no. Taa fasi a de. Yu abi fu teke enke fa a kon de. Sosa libi fu yu e ati yuseefi. Te i e denki taki a ná o go gi. Sosa libi fu yu e ati yuseefi. Te i e denki taki a ná o go gi. Na yu aba koni, i na yu aba idei. Fa i mu du fu sa si wan nyun dei. Next, next, na i switi gi. Fa i mu du now? Oh, oh. Taa fasi a de. Yu abi fu teke enke fa a kon de. Taa fasi a de. Na u sa Oh, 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 oh. Sosa libi fu yu e ati yuseefi. So te i e denki taki a ná o go gi. Next, next, na i switi gi. So te i e denki taki a yu wan wan de. Fa a kon gi, da mi teke. Fa a kon gi, da mi teke. Fa a kon gi, da mi teke. Efu wi o gi, da mi teke. Sosa libi e switi gi yu te i e denki taki de dya de moo. No, no. Sosa libi e bigi yu te i e denki taki na u si wan taa de moo. No, no. Ma taa fasi a de. Yu abi fu teke enke fa a kon de. Taa fasi a de. Yu abi fu teke enke fa a kon de. Wi si a si go se fa na i go. Noiti i mu denki fu kii yu se. Bika sembe dati fu kamo yu. Noiti i denki taki a kii yu se. Na kii yu se, oh, na kii yu se, na kii yu se. Bika sembe dati fu kamo yu. Arkiman, fosi u go na a taa toli. Na dati tu mi e holi en span. Bika a programa ya, a leli u e leli tu. Arkiman, te wan uman anga wan man toow, da a wet u toow. Yu e toow tu fasi, in gemeenschap van goederen, ofu onder huwelijk voorwaarden. Gemeenschap van goederen, san yu abi, san yu be abi fosi yu anga a man toow, te u toow, a e kon ini a gemeenschap. Ma i kan taki tu, taki nee, mi wani toow onder huwelijk voorwaarden. San na fu mi, na fu mi, san na fi yu, na fi yu. Dati na te a libi e go e booko. Ma soseefi te a toow de kan booko tu, u kan booko toow. Ma soms, vooral den kerki sama, i gadu fasi, yeye fasi, wantu erka taki yu á mu booko toow. Dan i kan akisi scheiden van tafel en bed. Scheiden van tafel en bed, dati wani taki, yu anga a man nái siibi moo. U nái abi uman anga man fasi moo. Mi o booko booko en, wan den wiki di e kon, taa wiki da mi o go dipi a ini. A scheiden van, fosi 2003, da fi i be mu booko toow, ofu i be mu akisi tafel, scheiden van bed, da i be mu abi gronden. A man be mu libi takuu anga i, i be mu du overspel, wan fu den man ofu a uman, kwaadwillige verlating, a man libi 5 yali langa, a gwe, a verwaarloos yu, of den sooto en. Dus voor 2003 a be moo moeilijk fu booko toow. Ma baka dati, ne den man verander a wet. Ne a de taki, efu i mu booko toow a grond dati, den sani di i mag booko toow, na ontwricht, duurzame ontwricht. San na duurzame ontwricht? Yu anga a man e kwali, i si, yu anga en e kisi toobi. En alwasi na toobi, wan dei i kan opo i taki mi á wani i moo. I si, a kon moo makkelijk fu booko a toow. Dus, scheiden van tafel en bed, a toow booko, ma te i go scheiden van tafel en bed, a toow á booko ete, ma u nái libi samen moo. Alwasi u e libi samen a ini a wan osu. Ma fu mi abi moni mi á o gi i moo, ná fu gi i moo moni, i abi i moni, i abi i dingen. Dus, scheiden van tafel en bed, dati wani taki a toow á booko ete. A wet, u toow ete. Ma a lei, u nái siibi moo. Mi nái danki fali fi i moo. Dus u mu sabi taki a sani ya de. A nái kon voor makkelijk, ma scheiden van tafel en bed de ete. A wiki di e kon, da u o gwe moo dipi a ini. Bika ala sani abi en voordeel anga en nadeel. Arkiman, wi enke baaka buba, ná Saanan ya u be de. Den teke wi komoto na Afiikan kon ya kon wooko a den plantage. U be de anda, taawan fu u be e libi bun, taawan fu u be abi ala en fasi fa a be e libi. Arkiman, di u kon ya, u kon enke saafu. Fanafu a fasi fa den tyai u kon ya na saafu fasi. Arkiman, i mu akisi yuseefi, akisi iseefi, dii ondoo yali taawan wooko enke saafu. Den gaansama fu wi lon gwe a busi, den go suku den taa busi anda yeepi denseefi. Arkiman, di saafu kaba, sidon da i denki. Manten i be mu opo fu gwe, alwasi i no be wani, ma i be musu fu go, bika a be hebi. A be hebi, bika a wipi be de. I go. Arkiman, ne i pina pina te i frei. Sama wani wooko, a goo moo. Di wawan, di u frei, den go teke taa sama tyai kon wooko ya a den plantage. Den yowi, den Hindustani baala fu u anga den sisa, den teke den tyai kon. Ma den no be kon enke saafu, den kon enke contractarbeiders. Want dati na Engeland be e taki fu India. En Engeland be e luku taki, alwasi den be e wooko contractarbeiders, den be abi wan pikin leti. Ma yu enke saafu, i gaansama á be abi leti. Na langa wipi, na anga no bun. San be e yeepi u tu? We, yee, den e kai nengee fisi, gaata fisi. A nen no kon zomaar. Te den be e kisi den fisi, da den nengee slaaf, na a gaata fisi den be e gi den. Ma noiti den be sabi taki den gaata fisi gusontu moo den buba fisi di den be e nyan. Dus wan ogii e tyai wan bun. Dus da den e denki taki den e gi den, ma gi den man nengre fisi man. Terwijl na ape a gusontu be de. Na daarom meke den kai nengee madika, den kai en nengee fisi, a no zomaar den gi en a nen. En ne u pina pina te u frei. Arkiman, taigi mi, sama wani wooko goon moo? Be na alwasi den gi yu a doti, yu e seli en. I wani wooko a kantoo, i wani wei yasi, i wani pee baasi. Ná yu wani, ma na a wooko dati wani taki i kon kisi wan sowtu haat fu wooko taanga. Solanga i yee doti, na wooko taanga. Arkiman, den taawan kisi den moni, somen wan fu den be abi a kansi fu gwe baka. Yee fa a moi, te i wooko te yu á wani moo, te a contractarbeid kaba, da i kan gwe fi i wani. Den kisi den doti. Arkiman, wi altijd wooko enke slaaf. Arkiman, da taigi mi fa yu o kon taigi mi tide taki nengee lesi. Ná lesi u lesi, u weli fu wooko taanga. Arkiman, da den taawan di no be wooko taanga enke wi, vanzelf ne den kisi a doti gratis, den o wooko ya. Nengee, bepaalde nengee no kon gudu para, den be abi fu bai. A bai den bai. A tide na a dei, da yu o kon taigi mi fa mi lesi. Da yu o kon taigi mi taki fa nengee lesi, fa u no wani wooko. Sama sweti lon ya? Sama sweti moo lon, sama buulu moo lon na a kondee ya? Baaka buba. Da te u e luku, da te u e taki baaka buba, da ná baaka buba wawan Okanisi. U gwe a busi, den taawan di de a foto ya, a be hebi. Ma toch, ná lesi u lesi. Nee, u weli. Da te i luku, da den doti, somen wan fu den di abi doti ya, ná bai den bai, na kisi den kisi. Ma wi enke, somen baaka buba no kisi. I kisi en, i holi en, i pikin, pikin pikin, nownow na ini euro u abi fu bai doti. Daarom, mi wani taki anga u. Nownow te u e yee oil en gas, ala sama e bali, u e bali, ma arkiman, mi kan taigi yu taki Saanan o kon dii. Omdat moni o kon a ini a kondee. En te moni kon ini wan kondee, da ala sani e dii. Yu o abi weinig ruimte. O ala bijna doti ná o de moo. Hotel ná o de moo. En efu i no go a sikoo, efu yu á go a sikoo fu go leli fu toon hei, na a lagi wooko yu e du. Arkiman, te i luku nownow, te 10 yuu wi pikin pasa a wan vergadering, da ala den de anga laptop a ondoo ana. Wi enke baaka buba, te u pasa, san u abi? Mi nái kon ya fu kon veroordeel wi, ná u kan yeepi. Daarom meke wi dya, meke u opo taampu. Arkiman, sikoo, neen na a moo bun sani. Ma now mi e begi wi, meke a no de moni. Moni nái tyai lesipeki, moni nái bai lesipeki. Moni nái bai lesipeki. Tyobo uman, kiin uman e verander tyobo man. Kiin uman e meke tyobo man kon kiin. Ma wan kiin man no man meke wan tyobo uman kiin. Bika na a uman e solugu yu. Da mi, a lesipeki, yonkuwan o, yonku boi o, meisje o, no meke moni tyai i ede gwe. No meke moni, ná abi a gevoel taki mi ná abi fu go a sikoo moo, bika alwasi mi á go a sikoo, mi o abi wan hei posisi. Alwasi mi á go a sikoo, mi o go a ini assemblee. Ná ala wi abi a sem koloku. Fa mi de ya, mi ná abi a koloku de. Mi ná abi a koloku de. Somen wan fu mi anga mi, u ná abi a koloku de. Na pina u nyan. Na kasaba a wataa u nyan. Meke u de enke san u de ya tide. Yonku boi o, ná wan sani switi enke te yu e wooko yu eigi moni. Ná wan sani switi enke te i no man ando, enke te i mu ando fu taa sama solugu yu. Man nengee, man nengee. Mi e begi wi. Alwasi den leider nái tyai a sowtu de, omdat san u e si nownow pe u e go, u enke busikondee sama u o ipi. Kwantiteit, hoeveelheid, maar kwaliteit o mankei. Da a olie en gas di e kon ya, sama e abi doti e seli. Sama abi gaan hotel fu yuu. Sama abi bedrijf pe yu o go suku wooko. San wi enke busikondee abi? Pe i komoto, san i du gi i district? San i du gi a omgeving pe i de? Maar no meke u no leli den pikin, meke u no gi den a gevoel taki den ná abi fu wooko fi i, da u e solugu den. Mi be taigi u kaba, wan mati fu mi, mi go neen. A man abi, ma di mi go, na den pikin e wasi den wagi. Di a wasi a wagi te a kaba, a gi en wan moni. A taki: "Robi, mi ná be abi fu dati, mi be kan go teke sama kon wasi a wagi gi mi. Ma den mu leli fu soi taki moni no de fu soso, moni nái gi fu soso." U enke leider, san u e leli den sama fu u? U e leli den taki den mu sidon, da u opo ana, da u e gi den? Omdat te u train den so, yu di e teke a moni, yu o fii, di a ini i comfort zone, yu o fii switi. Ma te a sama de no de moo fu gi yu a moni, te a sama de o bigin taigi yu bigi taki, te a o bigin mesaandi yu, fosi a gi yu a moni, da yu o fii i dignity, i waarde. Efu i lasi i waardigheid, baala, yu e si den sama di e waka, den lawman, na libisama, ma den no de libisama moo. Den waardigheid lasi. En solanga i no man yeepi moo, solanga i no man du moo, sama nái si yu enke sama moo. Mi abi voorbeeld ya, mi lobi en. Mi be de a Staatsolie. Ná be dikitoo, ma mi be abi wan posisi. A te a osu mi be e fende mi boomiki. Solanga gwana be de, a omen gwana, mi á man nyan gwana. Di mi á de moo, a begi mi abi fu begi. Taki: "Tyai wan legu gi mi no, mi á de na a posisi de moo." So i mu si en taki a man di e gi i moni de, a uman di e gi i moni de, na so a o pasa anga yu. En yu di de a posisi, i mu sabi taki a posisi ná bai i bai en. A daarom meke te wan minister e du sani gi u, daarom meke mi no man begrijp taki te wan minister asfalteer wan pasi, da u e poolo. Nei. Na dati ne en wooko. A assembleeman di a sidon de, taawan fu den nái taki, e kisi gaan moni, na dati ne en wooko. Efu regering meke pasi gi i, di ná a fu bedanki en. Mi fa mi de ya, mi e oli wan pikin kantoo fu mi, ne i kon, ne mi du wooko gi i fu soso, da i mu bedanki mi. Omdat a yeepi mi yeepi i. Ma a regering, a president, ala den minister, ná yeepi den e yeepi yu. Na san den mu du, bika den e kisi a moni fi en. Te anga den ondoo buuku seefi, na yu belastingmoni e pai en. A san den wani den e nyan. A lantimoni, da te i du wan wooko, wan sani di i mu du. Fa i de ya, ne wan sani di i mu du. Ne di i du en, da den mu kon gi i gaantangi, den mu kon poolo anga i. Taki den e poolo anga i, na libisama fasi. Ma den no verplicht. Den no mu kon begi yu, na yu plicht fu du en. Leti enke fa na i plicht fu solugu wan pikin di i meke. Wan pikin di i meke, te i solugu en, i bai wan sani gi en, a poolo ai poolo taki ya, ma a no verplicht. I verplicht fu solugu en bika ai meke en. Soseefi den man di de a makiti, den verplicht fu du den sani di den mu du. Ma den nái du dati. Den e wakiti te a yuu koosube fu 5 yali o doo, da den e du gi i, da u e poolo. Nei. Ná yu den e yeepi. A denseefi den e yeepi fu den sa go sidon baka. A koli den e, gaansama taki den e koli ede kisi losu. Dati enke fa mi be taigi kaba. Te yu o go begi wan uman, ya o kosi en. Arkiman, da fa mi de ya, da mi e fende en erg. Mi lobi a man di sidon ya, a programa di mi e du ya, ná fu moni. Ná wan steun mi e fende. Ma ala dei, a so mi e pii mi neki tetei, omdat mi e du en. Ma den laatste tijd, te ai si de, wan boi bel mi uit Mungo, taki: "Meneer Amain, wan sama meke contact anga mi taki yu e suku moni fu steun." Mi taki: "Nei." A taki: "Ya, ma di a sama taki." Mi taki: "Mi sabi Robi Amain stem na disi." Arkiman, nownow sama meke vals account tapu mi nen. Dus efu wan sama bel yu, efu wan sama app yu, taki meneer Amain e suku steun, nei, ná mi. Efu wan sani de, efu mi wani taigi yu wan sani, na a programa ya mi o kon, da mi taki en. Ma efu i kisi wan app ofu wan sani taki na mi e suku steun, ná tuu. A ná tuu ye. U á go gi u moni fu a sani de. Bika fa mi de ya, omen sama mi yeepi. Ma noiti mi kon a radio ofu telefisi kon soi. Da mi e denki wan ten, arkiman, ete wan leisi, efu wan sama bel u, ofu i kisi wan app, taki meneer Amain e suku moni fu steun, fu na sowtu steun dan ook, ná mi, u voorzichtig. Arkiman, fa u de ya, mi e taki en baka, u voorzichtig. Manengee, u voorzichtig. Meke u de taki, arkiman, taki anga den pikin fi i. Taki anga den pikin fi i taki alwasi fa a libi taanga, meke den meke moiti. Taigi a meisje fi i taki alwasi fa a libi taanga, meke a meke moiti. Wi á fika den. Wi á fika den. Bika na den na u taanga. Arkiman, da mi e denki wan dei, wan leisi, mi si wan frow a ini wan winki anga wan meisje. Arkiman, mofu ya, i mu sabi san yu o taki. Arkiman, mofu e kii bon. Bika mi mma be gi mi wan toli taki son leisi wan moi bon e de ape, da sama mofu e kai en te da a bon dompu kai. Arkiman, ne mi si a meisje a ini wan winki anga en mma. A no mi o gi a toli ya. Sama seefi mi á be gi en. Ne den e bai sikoo sani. Ne mi si wan moi meisje. Yonku boi. Ne mi taigi en mma, a be opo mi a sani, ma mi si taki a mma e luku a portemonnee, ai go. A holi a schrift, a saka en. Ne mi go na a kassa. Ne mi luku, akisi en taki omen a schrift. A be wan dozijn. Ne mi gi a mma a moni. Ne mi taki da i bai a schrift. Ne mi taigi a meisje taki i mu kon toon dataa. Mi feegete omen klasi a de. Mi taki i mu kon toon dataa te mi o siki fi i yeepi mi. Alikiman, i mu sabi san yu e taigi sama. Ne mi anga a mma holi mi fesi. A taki na Robi Amain, ne mi taki ya. Ne u gwe. Mi sabi fu na zesde klas a meisje be de, sowtu klas. Alikiman, ne wan dei, ne mi go na AZ. Ne mi go fu wan behandeling. Ne di mi e waka e kon, ne mi miti a mma a fesi sei. Ne a taki: "Meneer Amain, yu á sabi moo no sososo?" Ne mi taki: "Nei." A so mi si wan sama a ini weti e kon. Ne mi taki: "Fa?" A taki: "Oho, na mi." Ne a kai a dame kon, ná meisje moo, dame. Ne a taki: "Meneer Amain, i sabi a meisje ya?" Ne mi taki: "Nei." A mma, a taki: "Sowan yali, sowan dei, i be bai wan dozijn schrift gi a meisje, i be taigi en taki a so." Alikiman, yu á biibi, yu á biibi tuu. A dame loop stage fu toon dataa. Ne a taki a mi behandel en mma, ma mi á sabi. Ma i si fa sani tan, a dame behandel mi anga liefde. Yeye e taki, buulu e taki. Sabi san yu e taigi wan sama. Alikiman, daarom meke fa i de ya, yu enke libisama, i mu sabi san wan sama o taigi yu. Daarom meke fa i de ya, ne wan sama taigi i taki mi o kii yu, i no mu taki da i kon kii mi no. I mu taigi en taki i no man kii mi. Ala den bun yeepi o kii i fosi, go i kii den bun yeepi fosi, da i kon kii mi. Ma fi i taki kii mi no, dati wani taki i geef i seefi over ne en. A negatieve energie, i sende en gwe a ini a goontapu kaba, kon, da i kii mi no. We, fi i fertaigi taki kii mi no, da a taawan o kii, mi wani si fa yu o kon kii mi no. Noiti, i mu sabi san yu e taki anga i mofu. Mi be taigi a meisje taki i mu toon dataa te mi o siki fi i kon yeepi mi. Luku de no. Alikiman, daarom meke fa i de ya, i mu sabi fa taa sama o taigi i pikin. No wan sama, efi i de ape ne wan sama taigi i taki i pikin don, i mu taigi en taki i don moo mi pikin. En noiti yu enke mama ofu papa mu taigi i taki, ei, a pikin ya, i don. A omen yee mi e yee, si mi e yee we taigi u pikin taki pikin i don, a pikin ya o toon ná wan sani, i don. I eigi pikin di i meke. Komoto a ini i bee. Kande neigi mun ofu seibin mun, tyai a bun. Ne i e verklaar taki a pikin fi i ná o toon sani. Da sama i wani mu taki a mu toon sani? We, fi i taigi a pikin fi i taki pikin, fa yu di don, i ná o toon sani, a ná o toon sani, bika a o taki, efu mi mma di meke mi taigi mi taki mi don. Efu mi mma di meke mi taigi mi taki mi ná o toon sani. Taa sama be e taigi mi, a be e biibi, ma fu mi eigi mi mma taigi mi, ofu mi papa, da mi ná o toon sani tu. Sabi san u e taigi u pikin. Sabi san sama e taigi yu. Sabi san yu e aksepteri fu sama. Wan sama di sabi, a sabi taki a sabi. Wan sama di sabi, ma a á sabi taki a á sabi, i mu leli en. Wan sama di sabi, ma a á sabi taki a sabi, ai siibi, wiki en. Ma wan sama di no sabi, ma a no sabi taki a á sabi. Arkiman, wan sama di no sabi, ma a no sabi taki a á sabi, a man de no mu toon i leider, a á mu lei yu. Meet hem. Robi Amain anga en programa Wiki. Gadu gi wi en, taa dei a seefi yuu u de ya baka. Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robi Amain, ala fodewooko na neti. Wiki.